Hơi, vay grep ndo ham. Ơ Kôranh Brah. Geh ta nkra nau mbơh sơm. Plơ̆ lah ueh ma Brah Ndu, plơ̆ lah ueh ma oh kon năk nor he tâm du năm, ma he, he vơt dơn đăng jêng năm ơm hŏ găn jêh. Rồi plơ̆ lah ueh Kôranh Brah. Mi tơ lah Thanksgiving gay ma nau ran bri dak, neh ntu bri dak Mi ta. Păng rom vơt he bơh ntơm he tât ma jêng hơ. Dơi tât jêt, tât pe puăn năm rlau jêh. Lah 16, 17, lah anh hơi lư tât 20 năm rlau anh. Nau ma mê̆ ăn ma he bơh kơi pa. Têng lah ueh Brah Ndu đăng, Brah Ndu dơi mât ma he. Năp lah nau jêh jêr, ăp ntil nau găn tât. Kroi đăng ăt hôm Brah Ndu yô̆ kơl he đăng, dơi he rêh jêng tât tâm bri Mi bri Prăng dô, nar dô ta he kah gĭt tâm nar khân păng nkra, mâu dơn he ôh, ma lĕ rngôch Mi Prăng tâm ăp phung mpôl bri êng êng ran bri Mi dô khân păng mât mơh, yor hơ̆ khân păng nkra nau Thanksgiving dô gay ma dô he plơ̆ lah ueh ma Brah Ndu, jêng lah tâm năk nor oh kon, jêh ueh ma tâm ban, ba ăp nau guă khan duh ji yor kêng, ntil geh nau tât găn, ăt hôm Brah Ndu yô̆ ma he đăng, mâu dơn he ôh ma lĕ rngôch ăp nơm he, ăp tâm n'gor bri Mi dô, jêng lah khân păng kah gĭt nar Thanksgiving dô, jêng lah nau khân păng sa, jêng lah bri tơm, tơdah mpôl bri Indian, phung bri ung Mi, hơ tâm dô pa, hơ mpôl i tơm ơm nơh, he ta mpôl ran bri. Jêng lah khân păng vơt dơn đăng, mât mơh siăm rong he đăng, năp lah khân may lah duh lah ndăm, hŏk ren, jêng lah bơnê đăng Kôranh Brah ăn he. Jêng lah oh kon, anh tât nâm bu duh he nơm lor, chăl pơđăp, khân may tât jêng lah tăng bơh kơi. Năp lah nau jêh jêr prăp ta, hôm Brah Ndu yô̆ kơl hên đăng, mâu dơn anh du huê ôh, ma lĕ rngôch lam kon nih i dơi ran tâm bri Mi bri Prăng. Nar dô ta jêng lah he kah gĭt lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh lĕ rngôch năk nor anh nkoch bri, bar pơ bơh, dăn Brah Ndu mât mơh chiă uănh oh kon năk nor lŏ kan tâm ban năk nor anh geh nau nkoch bri, mâu lah bơh kơi dôm, mâu lah geh oh kon ƀaƀă nau nkoch bri tâm ban đăng. Nam ba lại cắt ha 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 sao. Nơm geh. Nau ueh Brah Ndu, he prăp mông mbơh sơm ndrel, ê lor he ma dŏng ndơ sông sa, dăn Brah Ndu tŏp ndơ sông sa, dơi tŏng rveh, năn bưt kơ bah. Ri bân he mbơh sơm ndrel. Haleluya, ơ Brah Ndu, hên tâm nây lah ueh Kôranh Brah. Tâm măng a jêng măng nar puăn, ơ Brah Ndu, hên kah gĭt tâm nar Thanksgiving tâm năm 2024 a, ơ Kôranh Brah. Ta nơh gâp lĕ ur kon oh kon, jêh năp ma lĕ rngôch ndŭl mpôl tâm bri Mi a, khân păng kah gĭt vơt dơn nau, khân păng kah gĭt nau ran bri dak tâm bri Mi a, ơ Brah Ndu ta nơh, jêh hên nkra nau sông sa a ta năp may, dăn may gŭ ndrel, chiă uănh năk nor gâp lĕ oh kon, ba rêh jêng hên tâm bri bơh ntơm gâp du nchuăt bơh bri nơm tât ta nơh, hŏ 20 năm rlau jêh hên gŭ ta a, ơ Brah Ndu, năp lĕ oh kon gâp, kon sau ba nĕ. Ta nơh hên plơ̆ lah ueh ma Brah Ndu, plơ̆ lah ueh ma phung Mi Prăng đa khân păng vơt dơn mât mơh rom hên tâm ăp tơ̆, khân păng vay kah gĭt nau nkra mât bri mât dak mât ƀon lan, tâm mât tâm pet tâm siăm tâm rong khân păng bơh kăl e nơh. Jêh tât ma nar a tâm ban nĕ, ơ Brah Ndu, hên nơh nâm bu du huê nhhơt bri, hên gŭ nhhang nar a ăp ntŭk, ơ Kôranh Brah. Yor nau jêh jêr, yor nau ăp ntil nau geh găn, hên dơi tât ta bri Mi bri Prăng nar a, ơ Brah Ndu, dơi mât mơh chiă uănh đăng bơh kơi, lor hên dŏng ndơ sông sa biăp drao ăp ntil kman si răp may ƀư kloh. Mbơh sơm chiăng ndơ sông sa ta năp may tâm moh Yêsu Krist. Amen. Am sông sa yu am. Sep. Yơh ham. Pin mô kuch dơ. Dơ sa. Dơ kuăng. I got you. Hold Yơh sukê dơ. Lah Bunong lah yơh tu, yơh bra hơi. Yơh bra kuăng. Ngan năp. Năp bra năp sam et bar na na. Ô, lu ăp ntŭk ư nguyn na. Năp et kăm tu na na. Sa ndrôk yo chê băt ôh. Ôh kan na. Amen. Sa. It should be tender inside of this. Sa mrao năp bra. Ndri chok kha kha in dơ. Tăng pork hả? May chok ir tăng lai na tăp. Ndơ dong đơ butter kê đơ pork rồi. Ndơ phải làm tại pork đơ butter na. No, cái tây đọc à, the pork là sweet. Sweet butter là ok, dùng quá bà. Mơ phải làm sweet sauce. Bar ta pơh mbơt nar Noel. Ai dăp lơi nkră lơi tăm. Kăt na si lơi kê nar Noel dơ. Stop being gay, man. You gonna eat it, man. You're trying to beat me, man. Damn, bro. What's wrong with you? Tham tham. Kê mi ntê bơ kê chă pơ na ta. Pơ na lăp hŏp ŭch. Ta sau tâm tơ pơ ta na. Kêu vậy sao em? Còn lâu. Abat blŭm pan blŭm bơ tơ sa na ta kuăng. Kôl mi tơ tâm ngih brah tơ băt ai lai du nar. Prăm blŭm prăm blŭm phê sur văt. Bol phê ai sa. Lah pit lah hơi, na lơ kan chê khŭt ndơ ta hŏ, mi ơi ta lơ ƀâo khe. Đa na rêng kon chao nam ta krep ang. Pala ha, lơ pit ya ta ya mẹ hen hông phơi he mơ rê. Ai mẹ ha cha pala lôch na. Bơ kơ pa ăn sa hơ.